پوری ڈڈیال آلی عوام واسطے خوشخبری ہے کہ انہاں نے علاقے چ اتنا بڑا پروجیکٹ ہوئی رہیا جی، روڈ نا، جیہڑا ڈڈیال نی تاریخ وچ کدے نہیں سی ہویا۔ فرسٹ ٹائم ہے کہ اتنی بڑی روڈ بنی رہی ہے اور اتنی کھلی روڈ بنی رہی ہے۔ روڈ نی کشادگی نا کم شروع ہے، مشین لگی ہوئی ہے۔ خادم آباد، چھترو، انکر بولی، انکر، ایہہ سارے اسے رستے لوک جانے۔ تے ایہہ روڈ کتنی کھلی ہوسی ہے؟ 40 فٹ۔ سنن اندر ہے کنڈورا نے چوہدری نواز صاحب ہے۔ بس اپنے خرچے کرانے پئے۔ تے اس روڈ نی لمبائی کتنی ہے؟ 6، 7 کلومیٹر ہوسی سر۔ بکلین لگی ہوئی ہے، دندیاں پٹی رہی ہے، انہاں کی نیچے سٹی رہی ہے۔ انہاں دندیاں چ نرے بٹے ہی ہے۔ اسی کتنے اک دیہاڑے لگے؟ ادھر لگے نا کوئی 20، 21 دیہاڑے لگے۔ مشین ہے کہ اس بوٹے ساں جان چیک کری کنو جی، کتنی اک اے۔ اس راستے وچ جیہڑے بوٹے دندیاں آئی رہے، انہاں کی پٹی نہ سائیڈ پر کری رہے۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں ہاں راشد شبیر، سو تک یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اور ساڑی خدمت فیر حاضر ہاں جی اک نویں ویڈیو کی نیتا تھا۔ اس ویلے میں موجود آں جی پکی بن، مین کے میں موجود آں جی بلتھی آلی روڈے اپر۔ اے فرنٹ آلی جیہڑی روڈ ہے نا جی، ایہہ جانی ہے بلتھی۔ ایہہ روڈ بلتھی وی جانی ہے، خادم آباد وی جانی ہے اور کنڈور وی جانی ہے۔ اس جگہ ساں آکھی سکنے ہو جی کنڈور روڈ چوک۔ اتھا ساں اک گل نوٹ کیتی ہوسی ہے کہ بلتھی آلی روڈے پر تے ٹریفک رواں دواں آ، لیکن اتھوں ساں پھری تے کنڈور روڈے پر جاؤ تاں ایہہ روڈ ٹریفک واسطے کیتی گئی ہے بند۔ او اس وجہ سوں بند کیتی گئی ہے کہ اتھا ہوئی رہیا جی روڈ نا کم۔ روڈ تا پچھلے دن اتھا اے نویں بنتی ہوسی ہے، تساں کی نظر وی اچھنی ہوسی ہے کہ روڈ بالکل ٹھیک ٹھاک ہے، کوئی خراب کوئی نہیں ہے۔ تاں فیر کہ ضرورت پئی گئی ہے کہ اس روڈ پر کم کیتا جائی رہیا جی؟ اصل وچ اس روڈ ہی کیتا جائی رہیا جی کشادہ، کھلا کیتا جائی رہیا۔ اگے روڈ تقریباً جیہڑی ہے جی او 10 تو 12 فٹ کھلی ہے۔ ہن اسی جا کھلا کیتا جائی رہیا جی او تقریباً 40 فٹ کیتا جائی رہیا۔ اگے اس روڈ پر جا کم ہویا سی نا، او حکومت نی طرفوں ہویا سی ہے۔ پر ہن اس پر جا کم ہوئی رہیا جی، او ذاتی طور پر ہوئی رہیا، اسی کھلیاں کیتا جائی رہیا۔ اور اے جا کم کرائی رہے نا جی، اے چوہدری نواز فرام کنڈور کرائی رہے۔ تساں پتہ ہوسی ہے کہ اتھا بنی رہی ہے یونیورسٹی۔ روڈ بند ہے، عوام فیر وی جاسی ہے جی۔ انہیں بہوں کہ روڈ بند ہے، آنے نہ اساں اتھوں جاساں، اساں شارٹ کٹ ای آئی پینا آ۔ تو عوام وی آئی رہی ہے جی، معائنہ کری تے روڈ نا، ظاہر ہے ٹریفک تو بند ہے۔ السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے، اللہ نا شکر۔ اچھا، ٹھیک ہے۔ دعا۔ کیا ناں آ؟ محمد بشارت۔ کیا جاسو؟ ایہہ نال ہی ہے، دفتر ڈیوٹی پر ساں۔ اساں ذرا روڈ تکی، ساڑے گوانڈ ہے کول ہے، تے وی نہ تکاں تاں اچھی بات نہیں نا۔ اتھا آنے کوئی یونیورسٹی بنی رہی ہے؟ ایہہ سنیا یونیورسٹی بنی رہی ہے، تاں اگر ایہہ کم ہو جائے تاں بہت بڑا کم ہے، چھوٹے جی کم نہیں تاں بہت بڑی گل ہے۔ تاں کم کون کرائی رہیا؟ اے سنن اندر ہے، کنڈورا نے چوہدری نواز صاحب ہے۔ سنن اندر ہے، باقی اللہ ہی جانا ہوئے، چوہدری نواز صاحب ایہہ کم کرائی رہے۔ ایہہ بہت بڑا پروجیکٹ ہے جی۔ بہت بڑا آ، تو بہت بڑی گل ہے۔ اس تو پہلے اتنا بڑا ایہہ کم نہیں کدا ہویا نا، ایہہ جیہڑا اپنے کولوں خرچہ کرنا پیا۔ جی۔ اساں سنی آ، باقی تو انہاں ہی معاملات پتہ ایہہ تو ہوسی۔ چلو ہوسی ہے، تعلیم نے لحاظ نال ہوسی ہے کہ یونیورسٹی نی اتھا ضرورت ہے سی ہے۔ بہت ضرورت ہے، بہت زیادہ ضرورت سی اس تو بعد ذرا روڈ وی کھلی ہوئی جاسی ہے، عوام کی فائدہ ہوسی ہے، جیہڑی اتھوں گزرسی ہے۔ ہو جاسی۔ ایہہ گل ہے۔ تے کہ آنے کتنی اک روڈ کھلی کری رہے؟ کافی زیادہ ہے جی، اندازہ تے اس طرح ناپ تول تو کون کیتی، اساں وی یاد ہے۔ اندازاً کیا لگی رہیا؟ کم سے کم 30، 40 فٹ تو بننی پئی ہے۔ 40 فٹ بانے سننے چ آئی اے۔ لازمی 40 فٹ نے لگ بھگ ہے۔ 40 فٹ روڈ آ تو اسی تقریباً گڈیاں پنج چھ اک ٹائم اچ آرام نال گزری جانیاں۔ آرام نال۔ مین کے فیر لین ہوسی ہے، ادھر والی لین بکھ ہوسی ہے تے ادھر والی بکھ ہوسی ہے، اچھنے جانے والی۔ ہاں، نہ، ایہہ سنگل ہی ہوسی نا۔ پر اتنی ہوئی جاسی ہے کہ نا۔ ہاں، او چار ادھر اچھن، چار ادھر اچھن، مطلب ہے، اٹھ گڈیاں جائی سکنیاں جی۔ تے ایہہ چھوٹی جی گل نہیں ہے نا۔ مین کے ادھر والی جیہڑی عوام ہے، بلتھی، انکر، گنچور، کنڈور، انہاں دی موجاں ہوئی گئیاں۔ موجاں ہوئی گئیاں۔ تے خاص کر اس دعا کرن اللہ تعالیٰ کرم کرے تے چوہدری صاحب یونیورسٹی نے کوئی کرن تے ایہہ بڑی سہولت ہے، اے اتھاں ہونی ضرورت سی ہے۔ عوام کی، ہاں جی۔ تے ظاہر ہے باقی جیہڑی اس روڈا سی عوام انہاں کوئی فائدہ ہے۔ بہت بڑا فائدہ ہے، بہت بڑا فائدہ۔ تے کہ آنے کتنے سالاں کی پروجیکٹ ہے، کتنے ٹائم وچ ہو جاسی ہے؟ اس نے کوئی نہ بائی سکنے۔ معلومات کیوں نہیں کہندے جی؟ نہ، معلومات کیا کہنا جی، دیکھو بھائی، ایہہ جیسے جاری ہے، اسے طرح ایہہ ہو سکنا۔ 2، 3 سال تو لگی ہی جاسن نا۔ ہاں، نہ، دو ترے تو نہیں لگنا، اگر جاری رکھن تو سالا چ مکی سکنا۔ لیکن اگر پلیوں خرچہ کری رہے تو اس چیزا پر ٹائم وی لگنا، اے وی بہت بڑی گل ہے انہاں نی۔ ظاہر ہے یونیورسٹی نال ہی ہے جی، یونیورسٹی کتنا ٹائم لانا ہے؟ اتنا تگڑا خرچہ پلیوں کری رہے، تے اے معمولی جی گل تو نہیں نا۔ چلو، اے جے علاقے نی بہتری ہے۔ علاقے واسطے کرنے، بہت بڑی گل ہے۔ اللہ تعالیٰ چوہدری نگے جدے۔ صحت ہے۔ آمین، آمین۔ اے کنڈور آلی عوام واسطے بہت بڑی خوشخبری ہے، بہت بڑی خوشخبری ہے کہ انہاں نی روڈ نا کم ہوئی رہیا شروع، اور اس تو بعد اتھا بنی رہی ہے جی بہت بڑی یونیورسٹی۔ اے نہ صرف کنڈور آلی عوام واسطے خوشخبری ہے، بلکہ پوری ڈڈیال واسطے خوشخبری ہے کہ انہاں نے اتھے اپنے ڈڈیال وچ یونیورسٹی بنی رہی ہے، جس نی او ڈیمانڈ کرنے سن کافی ٹائمے سوں۔ اے یونیورسٹی تے چلو ہے کہ تھوڑی سائیڈ پر ہے، پر اے ہے کہ انہاں نی جی ضرورت ہے سی نا جی، او ہوئی جاسی ہے ہن پوری۔ اگے انہاں کی اس واسطے جانا پینا سی میرپور، اسلام آباد اور اس تو بعد یو کے، باہریاں ملکاں چ جانا پینا سی اعلیٰ تعلیم واسطے، پر ہن ہے کہ او اتھا اپنے ہی علاقے وچ بہتر تعلیم حاصل کری سکنے ہیں جی۔ اور عوام علاقہ واسطے خوشخبری اے ہے کہ اس روڈ پر کم ہوئی رہیا، اور اے روڈ اتنی کھلی ہوئی رہی ہے جی، اتنی کھلی ہوئی رہی نا کہ اس نے اپروں اک ٹائم وچ چھ سوں ست گڈیاں ایزیلی گزری تے جائی سکنیاں ہیں۔ سٹارٹنگ پوائنٹ پر اے روڈ تساں جی تکنے ہوسو نا، اے تقریباً جی 12 سوں 14 فٹ کھلی۔ اس تھوڑے جے اگے چلے جاؤ نا، تاں اتھا روڈ اے تھوڑی ہور کٹی جانی ہے۔ پر جیڑی نویں روڈ بنی رہی نا، او تاں بہت ہی زیادہ کھلی ہے، بہت ہی زیادہ کھلی ہے۔ اتنی کھلی ہے نا، اتنی کھلی ہے نا کہ اس پر اک ٹائم چوں میں آخنا چار چار پنج پنج ٹرک گزری جائی سکنے ہیں جی۔ اور اے پروجیکٹ حکومت نے انڈر نہیں ہوئی رہیا۔ اے ساڑے انکل ہے چوہدری نواز فرام کنڈور۔ او اے سارا کچھ کروائی رہے، یونیورسٹی وی بنوائی رہے اور اتھا روڈ وی بنوائی رہے جی۔ تو باقی اساں جلنے اس روڈا پر اگے اور تساں کی چیک کرانے ہیں جی اس روڈ نی صورت حال کہ اس روڈ نا کم کتھا تک پہنچیا اور کتنا ہوئی گیا اور کتنا رہی گیا۔ اے جی صورت حال ہے نا جی، اس نی سٹارٹنگ پوائنٹ پر ہے۔ اتھا تساں روڈ نی صورت حال چیک کری کنو۔ اتھا تو تساں کی روڈ بالکل صحیح سلامت نظر آئی رہی ہوسی، کوئی اتھا کم تساں کی ہویا ہوا نظر نہ آئی رہیا ہوسی۔ اور اس تو تساں جیسے ہی اگے جانے نا، اتھا تساں کی او پار نظر اچھنیاں ہوسن مشیناں لگیاں ہوئیاں۔ روڈ نی کشادگی نا کم شروع ہے، مشین لگی ہوئی ہے، دندی پٹی رہی ہے، اسی ہموار کری رہے، بالکل روڈ نے برابر۔ ادھروں مٹی پٹی نا تے نچلی لی سائیڈ سٹی رہے جی۔ عوام نیاں دوڑاں لگیاں، بالن کٹھا کری رہے، ظاہر ہے راستے وچ جیڑے بوٹے اچھنے نا، او پھر ضائع وی ہونے۔ اے عوام ہن بالن لکڑیاں کٹھا کری رہے، رکشیاں وچ بائی رہے، جے اگر اتھے ہی پیا رہیا، پھر اے جاسی ضائع۔ انہاں نی مرضی ہے کہ ٹائماں نال ہی اے کنی جلاں کہر، اے نہ ہوئے بعد چ بالن ہی نہ لبھے۔ اتھا نہ صرف ایہا مشین لگی ہے، اس تو اگے تساں جاؤ نا تاں اتھا وی کافی مشیناں لگیاں، ٹریکٹر لگے ہوئے، مٹی پٹی نا تے اتھا آنی رہے، سٹی رہے۔ تے تساں چیک کرو اے بکلین کسے تباہی ماری رہی ہے، کسے پٹی رہی ہے دندی کی۔ مشیناں نے اگے تے دندیاں تے کچھ وی نہیں نا، بندہ اگر اتھا لگا ہے نا، اس نے تاں تباہی مارن جانی ہے۔ پر مشیناں نے کہ بالکل ایزیلی کم ہے۔ تساں چیک کری کنو کہ روڈ کی کتنی کھلیا کری رہے۔ تے ادھر تساں ادھر جاؤ، ادھر تساں چیک کری کنو روڈ کتنی ہے۔ پر اس تے جیسے ہی کیا جاؤ، مشین کسے پٹی رہی ہے دندی کی، اتنی بڑی دندی ہے، پر مشین نے اگے ککھ وی نہیں ہے۔ اے تساں چیک کرو جی، پکے بٹے چنچر نے۔ اے دیکھو، آئے ہائے۔ کنڈور والی عوام واسطے تو خوشخبری ہے نا۔ تو میں آخنا کنڈور والی عوام واسطے کیا خوشخبری ہے، بلکہ اے پوری ڈڈیال والی عوام واسطے خوشخبری ہے، پوری ڈڈیال والی عوام واسطے خوشخبری ہے کہ تساں نے علاقے نی روڈ کشادہ ہوئی رہی ہے۔ اگر روڈ بنی رہی ہے تو اتھوں صرف کنڈور نی عوام تے نہیں نا گزرن لگی، بلکہ پوری ڈڈیال نی عوام گزری نا تے اتھوں اگے پچھے جاسی جتھا انہاں جانا ہے۔ ماشاءاللہ، تساں تکو جی، اک تو مشین اتھا لگی ہوئی ہے، تے دوسری مشین اے تک لگی ہوئی ہے۔ اے وی زمین کی ہموار کری رہی ہے، دندیاں پٹی رہی ہے، تے باقی ایکسٹرا جیڑی مٹی ہے نا، او ٹرالی کی بائی رہے، اسی اس جا سٹی رہے جتھا اس نی ضرورت ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جناب۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ جی، خیریت ہے۔ کیا نام ہے؟ رشید۔ کہڑی جا سوں؟ کنڈور تو۔ سو بکلین آندی وی ہے، مشین آندی وی ہے؟ اساں ٹریکٹر نال آ، نہ ساڑے کول مشین ہے، نہ ٹریکٹر۔ اساں ٹریکٹر چلانے آ۔ ٹھیک ہے۔ بھری بھری دے اگے پیا پانے کرائی ہیں جی۔ ہن تاں کنڈور نی عوام تا خوش ہوسی نا؟ ہاں، بہت خوش ہے، بہت۔ کیونکہ انہاں نی روڈ اتنی زیادہ کھلی ہوئی رہی ہے جی۔ بہت، بہت، بہت۔ ساریاں نی ہے، خالی کنڈور نی نہیں ہے، بلکہ پورے ڈڈیال نی ہے۔ پورے ڈڈیال ہے، خادم آباد، چھترو، انکر، بولی انکر، اے سارے اسے رستے لوک جانے، سارے نے فائدہ ہے۔ تے کون اے کرائی رہیا؟ اے ساڑے دوست وی ہے، تے بھرا وی ہے ساڑے، چوہدری نواز صاحب اور اے کنڈور رہنے۔ جاننے ہر بندہ انہاں کی۔ جی۔ تے نہیں ہے یار، بس اپنے خرچے کرانے پئے، کوئی کسے، مطلب، گورنمنٹ نا کوئی شیئر نہیں ہے۔ میں سنیا سی اتھا کوئی او یونیورسٹی وی بنوائی رہے۔ ہاں، بالکل، یونیورسٹی بنائی رہے۔ تو اے روڈ اسا یونیورسٹی اسا ہی ہے؟ نہیں، اے عوام واسطے، یونیورسٹی واسطے نہیں بنائی گئی۔ اے ویسے انہاں اپنا اک خواہش کے مطابق کم شروع کری کندا۔ تے بس، جے یونیورسٹی واسطے بنا لینا، یونیورسٹی اجے شروع ہی نہیں ہوئی۔ اے شروع نہیں ہوئی ہے؟ اے نہیں شروع ہوئی۔ اچھا۔ دیوار شیوار پھری گیا تو بقایا کم اجاں کافی اس نا رہنا پیا، اجاں بلڈنگاں نا کم شروع کوئی نہیں ہویا۔ تے اے روڈ کتنی کھلی ہوسی؟ 40 فٹ۔ 40 فٹ؟ 40 فٹ۔ تے کتنا کوئی عرصہ چاہینا اس واسطے؟ بس اس نا کم چوہدری صاحب دے بنے سے کہ اج سارا کم توڑ لگا جاسی۔ تے اج نہ پہنچا، کل لگا ہی جاسی۔ تے اس تو بعد پھر گورنمنٹ کم شروع کرسی، اج سردار آخیا ہوا کرساں، جلدی شروع کرساں۔ اس روڈ نی لمبائی کتنی ہے اندازاً؟ 6، 7 کلومیٹر ہوسی سر۔ 6، 7 کلومیٹر۔ کتھوں شروع ہونی ہے تے کتھا ختم ہونی ہے؟ اے کنڈور جیڑی سڑک جانی، اپنے جیڑی بن راجگاں جانی، راجہ زمان نے کہر، اسے نال او کرنی تے گنچور لگنی آئی سی، اے پکی بنی نال۔ ٹھیک ہے۔ اسی چوڑے نال کیاں نہیں ملایا گیا؟ چوڑے نال تے ملاساں نا جو، او چوڑے نال اس واسطے نہیں ملایا گیا کہ چوڑے نال تھوڑا جیڑا کم آ، او انہاں کندا وا۔ حالا لیا؟ مارے جالا لیا۔ ٹھیک ہے۔ انہاں آخیا کہ گراں نی بنی تک جیڑا کم ہے نا، جا کھلے سڑکاں دوئی، اتھے تک جیڑا او اساں آپ خود کرساں۔ اس کی بجری باساں، سلیگ، سلیگ باساں، انہاں نا اپنا کوئی سسٹم ہوسی۔ تو اس تو اگے پھر میں شروع کری۔ تو ماشاءاللہ جی، بہت بڑا پروجیکٹ ہے جیڑا اتھا ہوئی رہیا۔ اے گل ہے کہ انہاں اپنے خرچے پر کرنا۔ جی، بالکل۔ گورنمنٹ سارا نہیں کیتا، اپنے پیسے پر، سارا پیسہ اپنی جیب چوں لانا بڑی گل ہے۔ اور اتنی کھلی روڈ۔ ہاں، بالکل۔ کیونکہ ڈڈیال ایہہ جی روڈ کونی ہے۔ ہاں، کافی کھلی گئی۔ تو بالکل میں ایہہ جی روڈ پورے آزاد کشمیر کی بلکہ پاکستان وی کسے نہ بنوائی ہوسی ذاتی پر۔ نہ، ذاتی خرچے پر۔ ذاتی خرچے پر کوئی بندہ نہیں کرنا، ذاتی خرچے پر کون کرنا تھا؟ ایہہ جا ہن ساڑی ایہہ روڈ نی حالت سی جیہڑی، اوہ کافی خراب سی۔ خراب ہی سی، اور اس توں بعد اتھا جنگل پیا ہونا سی، بندہ دیہاڑی نہیں سی اچھنا یار۔ کسیاں ڈر لگنا سا۔ تو ہن ہے کہ میں ایک بار یار نا، بولی کر حاجی مہربان صاحب، اس جاننے ہو مغل برادری نا۔ جی۔ اس نال میں موٹر سائیکل بازاروں، میں چھوڑی آ می گھر۔ تو او آخنا میں کسیاں نہ جانا، میں او تو جانا روز۔ اسے جانا، میں تو کسیاں نہ جانا، اسے ڈر لگا، بڑے بڑے نالے نے، کوئی مسئلہ بن جائے۔ تو مسئلہ ہے کہ خوف لگا تھا۔ تو ہن تک ماشاءاللہ کافی موڑ شوڑ، بینڈ شینڈ، درخت ختم ہوئی گئے۔ ختم ہوئی گئے۔ ہاں، بہت بہتر ہوئی گئے، بہت بہتر۔ تو ہن چلو روڈ کھلی ہوسی تو ہور فائدہ ہوسی عوام کی، کیونکہ اتھا عوام دیہاڑی جانیاں ڈرنی سی ہے۔ ہاں، بالکل۔ کیونکہ اتھا ایک دو واقعے وی ہوئے نا۔ ہاں، بالکل ہوئے۔ روڈ نی کشادگی نا کم شروع ہے، بکلین لگی ہوئی ہے، دندیاں پٹی رہی ہے، انہاں کی نیچے سٹی رہی ہے۔ انہاں دندیاں چ نرے بٹے ہی ہے، تے اتنی پختہ دندیاں ہن، اتنی پختہ دندیاں ہن کہ بندہ سوچی نہیں سکنا، پر مشیناں نے اگے اے کچھ وی نہیں ہے جی، ککھ ہی آں، ککھ ہی آں۔ تے انہاں بکلین مٹی کی چائی رہی ہے، بٹیاں کی چائی رہی ہے، اور ٹرالی نے اندر انہاں کی سٹی رہی ہے جی۔ تے اے روڈ شروع ہوئی سی چوڑے موڑ سوں۔ اج فائنلی اے روڈ پہنچی آئی ہے۔ او پار ساں کی مسجد نظر اچھنی ہوسی، پکی بننی۔ اتھا آلموسٹ اے پہنچی آئے۔ اج شامی تک اے اتھا توڑو توڑ پہنچی جاسن۔ تقریباً 20 سوں 21 دیہاڑے ہوئی گئے، 3 ہفتے ہوئی گئے انہاں کی اتھا اے روڈا پہ کم کرنیاں۔ اجاں وی آخنے کہ 1 ہفتہ ہور لگی جاسی ہے اس روڈ کی مکانے کی۔ اے صرف 21 جے دیہاڑے لگے نا، اے صرف دندیاں پٹنے کی لگے ہے جی۔ اے صفائی نا کم رہنا یار۔ اے تاں پاپا لگے وے، مٹی بٹے ٹرالی نے اندر بائی رہے، تے نال ہی روڈا جیہڑے بٹے شٹے آئے نا، انہاں کی بن لائی رہے، روڈ کی صاف وی کری رہے تاکہ روڈ گندی نہ ہوئے۔ اتھوں جیہڑی عوام گزری تے جانی نا، او ایزیلی گزری تے جائی سکے اگے پچھے۔ فائنلی ٹریکٹر آئی گیا جی، بٹے اور مٹی کنی تے۔ ہن اے ٹرالی سٹسن جی اتھے نیچے کسے وچ، نالے وچ، اس جگہ کی کرسن برابر۔ میں ہن انہاں کسیاں وی بھری اوڑیاں ہیں جی۔ اے انہاں پاپے نے جیک لایا جی ٹرالی کی، ٹرالی کی خالی کرسن ہے۔ خالی کری نا تاں واپس چلے جاسن جی۔ او دیکھو پچھے ٹرالی ہوئی رہی ہے فائنلی خالی، اس نے اندر جیہڑے بٹے مٹی ایسی آ جی، او انہاں نکلی تے جائی رہے جی کسے وچ، نالے وچ جائی رہے۔ اے بکلین جیہڑی ہے جی، اے صرف دندیاں پٹنی جانی ہے۔ دوسری بکلین پچھوں اچھنی ہے، ٹریکٹراں نے اندر مٹی بٹے بانی جانی ہے۔ اور ٹرالیاں پھر اگے اچھی تاں او مٹی بٹے سٹنیاں جانیاں اتھا ڈونگھی جگہ۔ اے ہے کہ ادھر وی جگہ برابر ہونی جانی ہے۔ اور دوسری جیہڑی جگہ ہے نا ڈونگھی، او وی برابر ہونی جانی ہے۔ اور اسے طرح روڈ تیار ہونی جانی پی ہے۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ کیا ناں ہے پاپے نا؟ کشمیر خان۔ کشمیر خان۔ ماشاءاللہ جی، پاپے نا بہت ہی پیارا ناں ہے۔ تے کیہڑی جگہ سوں؟ ڈڈیال۔ ڈڈیال نے ہو؟ اچھا، اے ٹریکٹر ہے یا مشیناں یا؟ مشیناں، ٹریکٹر سب کچھ ہے۔ تے کم کتھا تکر پہنچیا ہے؟ کم میں خادم آباد تک کراس جی، بس ٹچ ہونے کے ہوئی سکنے یا شام تک ٹچ ہو گئی۔ ٹھیک ہے۔ صبح کچھ رکھو، تکلیف جا کر گیا، صفائیاں موڑی دوبارہ جا صفائی کر گیا۔ مطلب سارا مکمل ہوئی گیا، اتھوں اپروں جا شروع کیتا سی، اتھا تکر مکمل ہوئی گیا، تے باقی صفائی کرسو آبادی ہن؟ صفائی وغیرہ 2، 3 دیہاڑے لگ گئے۔ اسی کتنے اک دیہاڑے لگے؟ ادھر لگے نا کوئی 20، 21 دیہاڑے لگے۔ 20، 21 دیہاڑے لگے۔ تے صفائی کتنے دیہاڑے لگی جاسن؟ تقریباً 4 توں 5 دیہاڑے لگی جاسن صفائی کی۔ مین کہ بہت بڑا پروجیکٹ ہے پھر۔ بہت بڑا۔ اس توں بعد سارا کم ختم ہو جاسی پھر؟ جی آ تقریباً ختم ہی ہے۔ اے ماشاءاللہ ساں چیک کرو جی، ٹرالی واپس جائی رہی ہے اور مٹی آننے واسطے۔ اتھا ٹرالیاں نی تعداد بدھنی جانی ہے۔ ترے ٹرالیاں اتھا آلریڈی موجود ہیں۔ اس توں جیسے ہی ساں اگے جاؤ، اتھا ساں کی کافی زیادہ ٹرالیاں ٹریکٹر نظر آئی رہے اس نے پچھے جیہڑی جا ساں چیک کرائی نا، اتھا تاں دندیاں شندیاں پٹی رہے۔ اس نی جیہڑی صورت حال سی نا جی، او ساں کی صحیح سمجھ نہیں آئی سی کہ روڈ کتنی کھلی ہوسی ہے اور کتنی اگ پٹسن ہے۔ پر جتھا انہاں اے کم کیتا، اس نی اگر ساں صورت حال چیک کراں، روڈ جیہڑی کھلی ہوسی نا، او تقریباً اتنی کھلی ہوسی ہے، تقریباً 40 فٹ۔ ادھر جیہڑی دندی پٹی آ رہے نا، او اس سائیڈ ساروں پٹی آ رہے ہیں۔ اور ادھر نالا سیا اور مٹی اس سائیڈ سٹی رہے۔ اے ہن پاپا آئے، اے ہن اتھا سٹسن مٹی، جتھا ڈونگھی جگہ آ۔ ادھر ساں تکیا سی، ادھر جیہڑی دندی پٹی رہے نا، او اس سائیڈ ساروں پٹی رہے۔ انہاں جیہڑا لیول رکھیا ہوا نا، اس لیول جیہڑی جیہڑی دندی اچھنی نا، او پٹنے جانے، چاہے او سجے ہے، چاہے کھبے ہے۔ اے ماشاءاللہ ساں چیک کری کنو جی، روڈ کتنی کھلی ہوئی ہے۔ میں آخنا جی کنڈور آلی عوام واسطے، بلتھی آلی عوام واسطے، گنچور آلی عوام واسطے، انکر آلی عوام واسطے، بلکہ خادم آباد آلی عوام واسطے وی خوشخبری ہے، بلکہ پورے ڈڈیال واسطے خوشخبری ہے کہ انہاں نے علاقے چ اتنا بڑا پروجیکٹ ہوئی رہیا جی، روڈ نا، جیہڑا ڈڈیال نی تاریخ چ کدے نہیں سی ہویا۔ فرسٹ ٹائم ہے کہ اتنی بڑی روڈ بنی رہی ہے اور اتنی کھلی روڈ بنی رہی ہے، جیہڑی کدے وی نہیں بنتی سی ہے۔ کم سٹل جاری ہے جی، ٹرالیاں بھرن ہونیاں پیاں۔ تے ادھروں وی بکلین دندیاں پٹی رہی ہے۔ فائنلی اے ساں چیک کرو جی، مشین پہنچی آئی ہے لاسٹ پر۔ اتھوں ہن بوٹیاں کی سائیڈ پر کری رہی ہے۔ روڈ نا کم جاری ہے جی۔ اس نے راستے وچ جیہڑے بوٹے دندیاں آئی رہے، انہاں کی پٹی نا سائیڈ پر کری رہے۔ اے ساں چیک کرو، بوٹے نی کتنی اگ طاقت ہے جی مشین نے اگے۔ بکلین لگی ہوئی ہے، اسی سائیڈ پہ کری رہی ہے۔ فیر دندیاں پٹسن ہے جیہڑے اس نے راستے چ اچھسن ہے۔ اے اتنی جان ہے ساری۔ فائنلی روڈ ہوئی گئی ہے کلیئر۔ ہن اسی ہن اپروں دیسن ہے پٹاخہ، تاں اے نیچے آ جاسی ہے جی۔ مشین ہے کہ اس بوٹے نی جان چیک کری کنو جی، کتنی اگ ہے۔ لو جی، روڈ نے راستے وچ جیہڑا بوٹا آیا سی نا، او وی پرتا کھا کے آ گیا جی روڈ پہ۔ اسی ہن کیتا جاسی ہے سائیڈ پر۔ اے بوٹا اگر ساں چیک کرو ہے، تے اے جڑوں نکلتا نے باہر۔ ساڑے انکل نواز داد نے مستحق ہے کہ انہاں اتنا بڑا پروجیکٹ اتھا لایا جی کنڈور نے ایریے وچ عوام علاقہ واسطے۔ ساڑیاں دعاواں انکل نواز ہوراں نے نال ہیاں اور انہاں نی اساں صحت یابی واسطے دعا کرنے آں اور انہاں نی لمبی زندگی واسطے دعا کرنے آں۔ اور اس روڈ واسطے وی دعا کرنے آں کہ اے پروجیکٹ جلد سو جلد کمپلیٹ ہوئے اور عوام علاقہ اس روڈ سو مستفید ہوئی سکن۔ اج نی ساں ویڈیو تکی، یقیناً ساں انجوائے کیتی ہوسی ہے۔ اگر اج نی ویڈیو نے دوران کسے قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی ہے تے معافیاں، تو بہت جلد ساں نی خدمت کسے نویں ویڈیو نال حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔